ሰላም ሰላም ዝኸበርኩም ተኸታተልቲ ስቶሪ ፕሮዳክሽን፣ ብፍላይ ድማ ተኸታተልቲ ኣነ ጥላም ድየ ትብል ዛንታ። እምበኣር ሎማዓንቲ ከኣ መቐጸልታ ናይቲ ኣብ ዝሓለፈ ዝፈነናልኩም ክፋል መቐጸልታኡ ሎማዓንቲ ክነቕርበልኩም ኢና። ቅድሚኡ ግን ከም ኩሉ ግዜ ንብሎ ሓደሽቲ ናይ ቻነል ተኸታተልቲ እንተኾይንኩም ወይ ድማ ኣብዚ ቻነል ነዊሕ ክትከታተሉ ዝጸናሕኩም ግን ድማ ሳብስክራይብ ዘይገበርኩም እንተሃሊኹም ፕሊዝ ሳብስክራይብ ግበሩ። ነዚ ቪድዮ ድማ ናብ ኩሉ ክበጽሕ ሼር ክትብልዎ፣ ላይክ ክትብልዎ ንምሕጸነኩም። ቀጺልና ድማ ኣብ ተራኽን ጸሓፍን ዝኾነ ነቐፌታ እንተሃሊኩም ኣብ ቦታ ኮመንት ክትጽሕፉልና እንዳተተምነና፣ እቲ ስዒቡ ዝመጽእ ክፋል መቐጸልታ ናይቲ ዝሓለፈ ክፋል ስለ ዝኾነ ምስኡ ክንገድፈኩም። Enjoy it. Thank you. መኽሰብ ብማዕዶ ንወዲ ተስፋይ ምስ ረኣዮ፣ ጋጊዎ ድዩ ወላስ ተቐይርዎ ይርድኦ ኣይነበረን። ንቶማስ ድማ፣ "ኣታ ንሱ ድዩ?" ኢሉ ሓተቶ። ቶማስ እንዳሰሓቐ፣ "ክክክ፣ እወ ንሱ እምበር መን ደኣ?" ኢሉ መለሰሉ። መኽሰብ ንወዲ ተስፋይ ክሳብ ቀሪቡ ሰላም ዝብሎ ብፍጹም ከለልዮ ኣይከኣለን። እቲ ንሱ ዝፈልጦ ዝነበረ ወዲ ተስፋይ በዓል ምሉእ ነዊሕ ጸጉርን ከደራይ ሕብሪ ቆርበትን ዝውንን እዩ ነይሩ። እቲ ብማዕዶ ባልጃ ሒዙ ናብኦም ገጹ ዝመጽእ ዝነበረ መንእሰይ ወዲ ተስፋይ ግን እቲ ዘይንቕነቕ መዘርገፊ ሚዶ ዘይኣትዎ ዝነበረ ነዊሕ ጸጉሪ ርእሱ ብማይ ናይ ኤውሮጳ ነይሩ ከም ዘይነበረ ኮይኑ መስመስ ዝብል በራሕ ቆርበት ዝሓዘለ እዩ ነይሩ። ሕብሪ ቆርበቱ ድማ ካብ ከደራይ ቸኮሌት ዝዓይነቱ ሕብሪ ናብ ሓንፈጽ ዓይነት ጻዕዳ ሕብሪ ዝቐየረ እዩ ነይሩ። መኽሰብ ምእማን ስኢኑ ብኽልተ ኢዳው የዒንቱ እንዳሓሰ፣ "ዋ፣ ኣታ ቶም ዓርከይ፣ እዚ ንሱ ኣይኮነን እምበር፣ ከዘኪርካዮ ኣለኻ ዲኻ? ወዲ ተስፋይ ጸሊም እዩ። ካልኣይ ከኣ በራሕ ኣይኮነን። ራእየሞ እዚ ዝመጽእ ዘሎ እኮ ሃንፈጽ ዝመስልሲ ወዲ ተስፋይ ትብለኒ ኣለኻ?" ኢሉ ዘረባኡ ወድኦ። ንቶማስ ኣፍ ኣፉ ክሕልዎ ጀመረ። ቶማስ ቅድሚ ሕጂ ንኣዲስ ኣበባ መጺኡ ከሎ ስለ ዝረኸቦ፣ ንመኽሰብ ንሱ ምዃኑ ጽቡቕ ገይሩ ከረድኦ ክረጋግጸሉን ጀመረ። "መኽሰብ ዓርከይ፣ ንስኻ ፈለማይካ ኢኻ ትሪኦ ዘለኻ። ደሓር ከኣ ኣውሮጳ ነዚ ህዝብና ኣባላሽዎ እዩ። እቲ ማዮም እዩ ግዲ ምስምማዕ ዝዓብዮ። የእሪጉምዎም፣ ኣብሪሕዎም፣ ኮታ ኩሉ ነገራቶም ኣባላሽዎም እዩ። ሓንቲ ዘላታ ጽብቕቲ ኣብ ኣውሮጳ ጸሊም ኤርትራዊ ትረክብን ኢኻ። ኩሎም እዮም ዋዝ ዝገበሩ" ኢሉ እንዳረድኦ ከሎ፣ ከምቲ ንሶም ብማዕዶ ዝርእይዎ ወዲ ተስፋይ እውን ብማዕዶ ክልቲኦም የዕሩኽቱን መተዓብይቱን ደው ኢሎም ክጽበይዎ ርእይዎም፣ ትኽ ኢሉ ናብቲ ዘለዎም መጺኡ። መኽሰብ ስንብድ ኢሉ፣ "ዋው፣ ኣታ ወዲ ተስፋይ ዓርከይ፣ ከመይ ኣለኻ?" ኢሉ ስዕም ኣቢሉ ናይ ሕሉፍ ዘኪሩ ናፍቖቶም ምስ ኣውጽኡ፣ ቶማስ እውን ብግዲኡ ስዕም ኣበሎ። መኽሰብ፣ "ኣንታ ወዲ ተስፋይ ዓርከይ፣ እንታይ ደኣ ኣለኻ ኣሪግካ? እቲ ጸጉርኻ ኸ ናበይ ገጹ እዩ ሸለው ኢሉ ጠፊኡ?" እንዳበለ ድርብ ሕቶታት ሓተቶ። ወዲ ተስፋይ እንዳሰሓቐ፣ "ይገርመካ እዩ መኽሰብ ዓርከይ፣ ኣውሮጳ ኣይፈለጥካያን። ክሳብ ሕጂ ከምዚ ኢልና ብምህላውና ከማን ክብሪ ምስጋና ንድንግል ማርያም ምስ ወዳ ይኹን።" መኽሰብ ምግራም ወዲኡ፣ "እምቧ፣ ከመይ ከመይ ድዩ ግዲ?" ኢሉ ምስ ሓተቶ፣ ቶማስ፣ "መኽሰብ ዓርከይ፣ ንኺድ እሞ ራይድ ንሓዝ ካብኡ እንዳዕለልኩም ትኸዱ" ኢሉ ራይድ ጸዊዑ፣ ባልጃ ናይ ወዲ ተስፋይ ሰቒሎም ብቕድሚት ኣውቲስታ ኮፍ በሉ። መኽሰብ ወዲ ተስፋይን ድማ ብድሕሪት ጋቢና ብሓንሳብ ተሰቒሎም፣ መኽሰብ ኩነታት መናብሮ ናይ ኣውሮጳ ክፈልጥ ተሃዊኹ ንወዲ ተስፋይ ዳግማይ ክሓቶ ጀመረ። "እስከ በል ቀጽለልና፣ ከመይ ድዩ እቲ ህይወት?" ኢሉ ሓተቶ። ወዲ ተስፋይ፣ "ይገርመካ እዩ መኽሰብ ዓርከይ፣ እቲ ጠንቂ ንጸጉረይ ከርግፎ ክበርሕን ዝኸኣለሉ ምሉእ መዓልቲ ኣብ ስራሕ ውዒልና ምስ መጻና፣ ድኻም ምውት ኢና ንብል። ነብስና ተሓጺብና ኢና ከኣ ንድቅስ። ክንሕጸብ እንተኾይንና ከኣ ውዑይ ማይ ኢና ክንሕጸብ፣ ምኽንያቱ እቲ ዓዲ ብጣዕሚ እዩ ዛሕሊ ዘለዎ። ብዛሕሊ ቆርፊድካ ውዒልካ መሊስካ ከኣ ዝሑል ማይ ክትሕጸብ ኣይትኽእልን ኢኻ። ናይ ግድን ኢኻ ውዑይ ማይ ክትሕጸብ። ኣብ ዛሕሊ ውዒልና ውዑይ ማይ ምስ ተሓጸብና ጸጉርና እንታይ ይኸውን መሲልካ?" ኣፉ ሃህ ኣቢሉ ክሰምዖ ጸኒሑ። "እሂ" በሎ ወዲ ተስፋይ፣ "ጸጉርና ብዛሕሊ ደሪቑ ይጸንሕ ምሽ? ውዑይ ምስ ኣፍሰስናሉ እንታይ ይኸውን? ልክዕ ከም ዕንጸይቲ እዩ እንዳተሰባበረ ናብ መሬት ዝረግፍ። ስለዚ ኢና ኸኣ ኩላትና በረሓት ንመጽእ። ናይ ኣፍሪቃ ማይ ግን ሽዑ ኢና ንናፍቖ" ኢሉ ብልጫታት ናይ ኣፍሪቃ ክነግሮ ጀመረ። መኽሰብ ብነባብሮ ናይ ኣውሮጳ ተደኒቑ መሊሱ ሕቶኡ ቀጺሉ፣ "ስምዓኒ እንዶ ወዲ ተስፋይ ዓርከይ፣ ኣኺልዎ ድዩ እቲ ዓዲ ኩሉ ግዜ ዛሕሊ? ወላስ ሙቐት ዝመጽኣሉ ወቕቲ ኣሎ እዩ?" ወዲ ተስፋይ፣ "ሙቐት ዝመጽኣሉ ወቕቲ እውን ኣሎ። ካብ ወርሒ 6 ክሳብ ወርሒ 9 ብጣዕሚ ተንገለ ዓይነት ዝኾነ ጸቕጥን ሙቐትን ኣለዎ። ናይ ኣውሮጳ ነገር ኩሉ ወይ በጃኻ። ናይ ኣፍሪቃ ነገር እኳ እቲ ናጽነት ዲሞክራሲ ዘይምህላው ኢኻ ትጸልኦ እምበር፣ ኣፍሪቃ ንክትነብር ንፋሳን ክሊማኣን ብጣዕሚ ምችእቲ። ኣበይ እሞ ኣፍሪቃ ከም በዓል ኣውሮጳ ናጽነት ዲሞክራሲ እንተዝህልዋ፣ ኩሎም እዞም ጸዓዱ ናብዛ ዓድና ምተሰደዱ ነይሮም።" ከምዚ እንዳበሎ በዓል ራይድ መሬት ክለዋወድ ዘይብሉ ነጻ መንገዲ ኮይኑሉ፣ ብቕልጡፍ ኣብቲ ጌስት ሃውስ ላፍት ካቤሮን ህንጻ ከባቢ ሙኒካፈ ደበኽ ኢሉ ኣብጽሖም። ቶማስ ብቕድሚት ስለ ዝነበረ፣ ሕሳብ ካብ ጅብኡ ከፊሉ፣ ባልጃ ተሰኪሙ ናብቲ ሳልሳይ ደርቢ ተኻርዮሞ ዝነበሩ ጌስት ሃውስ ደየቡ። ቀዲሞሞም ውሽጢ ኣንዮም ንሩታ ኣፍቃሪቱ ሰላም ኢልዋ ኮፍ ምስ በለ፣ ሩቲ ድማ ንቶማስ ሰላም ኢላ፣ ዘረባ ቶማስ ኣፍቃሪኣ ከተኽብር፣ ኣቑሑት ኣብ ቡና ድሕሪ ምቅራብ፣ መኽሰብ ምስ ወዲ ተስፋይ ብኢዶም ተተሓሒዞም ንውሽጢ ክኣትዉ ቅልቅል ምስ በሉ፣ ሩታ ካብ ኮፍ ኢላቶ ዝነበረት መንበር ትስእ ኢላ፣ እውይ ዕብይ ሓወይ፣ እንቋዕ ብሰላም መጻኻ፣ ኢላ ሰላም ኢላ ሰዓመቶ። ናብቲ ናይ ቡና ትገብረሉ ዝነበረት መንበር ኮፍ ኢላ፣ ንዕብዮ ወዲ ተስፋይ ሕቶታት ክትሓቶ ጀመረት። ከመይ ነይሩ እሞ ጉዕዞ፧ ኢላ ቀዳመይቲ ሕቶ ሓተተቶ። የዕብዮ ወዲ ተስፋይ ገጹ ፍሽኽ የዕሲሉ፣ እግዚኣብሔር ይመስገን፣ ክንደይ እኳ ጽቡቕ፣ ኢሉ ንሱ ድማ ተመሊሱ ሓተታ። በልኸሞ፣ ህይወት ኣዲስ ኣበባ ከመይ ትኸውን ኣላ፧ ህይወት ከመይ ይገብረክን ኣሎ፧ ኢሉ ምስ ሓተታ ሩታ ሓውሲ ምጭብርባር ኣምሲላ፣ መቸም ንኽእሎ ኣለና፣ እንታይ ከ ክንገብር ኢልካና ኢኻ። ዘበን ገበል ዝሃበካ ተቐበል ኮይንና እንነብር፣ ህይወት ኣዲስ ኣበባ ክትክእሎ ብጣዕሚ እዩ ከቢድ። ሰብ ገዛውቲ በቃ ንስእን ዘይመስሎም ኣለዎም እንዳበሉ ኽራይ ገዛ ንግሆ ንግሆ ይውስኹልና። ናይ ማይ ዶ ናይ ልቺ ዶ እንዳበሉ ክሽውጡና ይውዕሉ ኣለዉ፣ ይሓድሩና ኣለዉ። ደሓር ከኣ እዞም ኣብ ወጻኢ ሃገር ትነብሩ የሕዋትና፣ ቤተሰብና፣ ጸገምና ኣይትርዱናን ኢኹም። 200 ዶላር እንተሰዲድኩም፣ በቲ ሓውሲ ሸርፊ 13,000 ምስ ተሸርፈ፣ ክንድዚ ዝኣክል ገንዘብ ደኣ ኣይኮነን ወርሒ፣ ወርሕን ገለን ክጸንሑ ይኽእሉ እንዳበልኩም ተሃስዩና እምበር፣ ገንዘብ ኢትዮጵያ በርር ክበሃል ከሎ ከም ሽሙ እዩ ባዕሉ። ካብ ኢድና በሪሩ እንዳኸደ፣ እታ ንወርሕን ገለን ከጽንሐና ይኽእል እዩ እንዳበልኩም ብርእዝኹም ትሰድዋ ትሓስብዋን ንሕና ኸኣ ኣብ ክልተ ሰሙን ኢና ንውድኣ። ወርሕና ክሳብ ዝኣክል ክልተ ሰሙን ሙሉእ ብልቓሕን ብጥሜትን ኢና ንሓልፎ፣ ኢላ ኩሉ እቲ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዘሕልፍዎ ዝነበሩ ኣቢላ ነገረቶ። ንበዓል ቶማስን መኽሰብን እንዳጠመተት መሊሳ ዘረባኣ ቀጸለት። እዛ ዋና ኣዋልድ ከማን ንሓይሽ እምበር፣ እዞም ኣወዳትሲ ሓወላ ምጽእ ምስ በለቶም፣ ሓሙሽተ መዓልቲ ወጋሕ ፈታሕ ይብለን፣ 25 መዓልቲ ኸኣ ኣብ ለማን ይቕየሩ። ህይወት ኣዲስ ኣበባ ነዚኣ እያ ትመስል፣ ኢላ እንዳዕለለት መኽሰብ ኣብ መንጎ እቲ ኢሉ፣ ዋእ ሩቲ፣ እንታይ ደኣ እሞ ኣጸሚኺ ትኾትምልና፧ ንዕባ መሰል ወዲ ተባዕትዮ ኣይትግሃሲ። ኣየናይ ወዲ እዩ 25 መዓልቲ ዝልምን፧ ንስኻትክን ደይኮንክንን ኣብ ርእሲ ዝመጸክን ሓወላ፣ እዚ ሃብታም እዩ፣ እዚ ዳህራን እዩ እንዳበልክን የሕዋትክን ክትሽርጣ ትውዕላ። ወደይ ወዲ ተስፋይ ዓርከይ፣ ኣብዚ ኣዲስ ኣበባ ዘለዋ ኣዋልድ ጥዑያት ከይመስለካ። እተን 40 ፐርሰንት ጥዑያትን ለባማትን ክኾና ከለዋ፣ እተን 60 ፐርሰንት ከኣ ሰረቕቲ፣ መዳናግርቲ፣ ሓሰውቲ፣ ናይ ርእሲ ማለት ናይ ሰብኣውነት ዘይብለን ሰባት እየን። ንሓደ ወዲ ረኺበን ከምዚ ኮይኑ፣ ከምዚ ኣጋጢሙኒ ኢለን ገንዘብ ይሓትኦ እሞ፣ ምስክናይ ወዲ ከኣ ከም ዕንጨካን ኣይኮነን፣ ከብዱ ምኽኣል ኣብይዎ ካብታ ዘለወኣን ይህበን። ካብኡ እንታይ ይገብራ፧ ሓንቲ ኣንጎሎ ተጠውየንሲ፣ ነዚ ፈሳዚ ወዲ ሎማዓንቲ ተጻዊተሉ፣ ሸሪጠዮ ኢለን ነንሕድሕደን ከዕልላ ትሰምዕ። ነዚኤንሲ እንታይ ክትብለን ትኽእል፧ ወዲ ተስፋይ ጽን ኢሉ ዘረባ ሩታን መኽሰብን ክሰምዕ ጸኒሑ፣ ብተመስጦን ብተገርሞን፣ እምቧእ፣ ኣንታ እንታይ ኢኻ ትብል፧ እዘን የሕዋትና ኣለዋና ኢልና ንምክሓለን ኣዋልድናስ ኣብ ልዕሊ ኣሕዋተን ከምዚ ዓይነት ተግባር እንዳፈጸማ እየን ዝነብራ፧ ኢሉ ንመኽሰብ ኣብሪሩ ሓተቶ። መኽሰብ፣ ዓርከይ፣ እዚኤን ኣብዚ ዓዲ ዘለዋ ኣዋልድ ኣይፈለጥካየን፣ ተጠንቀቕ። ከም ተናኸሲ ተመን እየን ክናኽሳኻ፣ ክምጭታኻን ዕጉግ እየን ዝብላኻ። ቶማስ እዚ ኩሉ ክዛረቡ ሰሚዑ ጥራይ ኮይኑ ጸኒሑ፣ ናይ መኽሰብ ዘረባ ዕቂሉ ኣብ መንጎ ኣትዩ ኩልፍ ኣበሎ። ኣታ መኽሰብ ዓርከይ፣ ሕጂስ ኣጋኒንካዮ። እዚ ትብሎ ዘለኻ ሓቂ እኳ እንተኾነ፣ ግን ንሰን ጥራይ ኣይኮናን ጌገኛታት። ኣወዳትከ ሰናፋት ዲና፧ ንሕና ደይኮናን ንኣርባዕተ ሓሙሽተ ኣዋልድ ብለማጭ መልሓስና ጌርና ዕድል መጻኤን ነጸልምተለን ዘለና፧ ንሰን ከኣ ብዓቕመን ገንዘብና እንዳመንጨታ ሕነአን ይፈድያ። እሂ፣ እዚ ደይኮነን እቲ ሓቂ፧ ኢሉ ቶማስ ንመኽሰብ ኣማሪሩ ምስ ተዛረቦ፣ ሩታ እታ ባዕላ ዝጀመረቶ ክትዕ ንኸተቋርጾ ነቲ ቡን ክሰትዩ ንቶማስ፣ እንካ፣ እዚ ቁርሲ ቡን ቁረሶ ኢላ ሃበቶ እሞ፣ እታ ዘረባ ብኡ ንብኡ ተዓጽወት። ቡኖም ካብ ቀዳመይቲ ክሳብ በረካ ኣጸናቒቖም መሬት መስዩ፣ ቶማስ ኣፍቃሪቱ ሒዙ ንገዝኡ ኸደ። መኽሰብ ገዛ ኸይዱ በይኑ ምሕዳር ስለ ዘይተርፎ፣ ንዓርኮም የዕብዮ ወድ ተስፋይ ከተሓድሮ ኢሉ ምስኡ ተረፈ። ሜሪ ኩሉ ግዜ ከም ሻሙ እንዳበለት እያ ትሓልፍ ነይራ። ንህይወት ኣዲኣ ኣብ ሕልሚ ለይቲ ክትርእያ ሓዲራ። ግድን ክድውለላ ኣለኒ ኢላ ደዊላ ጽቡቕ ሰላምታ ኣብጽሐትላ። ብዛዕባ ዝሓለመቶ ክትነግራ ጀመረት። ኣቲ ርሻነይ፣ ትማሊ እንድየ ሕማቕ ሕልሚ ሓሊመ። ምስ ባባ ከመይ ኣለኹም፧ ባባ ብሕልሚ ለይቲ ክሃርመኪ ሓዲሩ። ንስኺ ከኣ ብዘይ ዕረፍቲ ኡይ ክትብሊ ሓዲርኪ። እንታይ ማለት እዩ እዚ፧ ኢላ ሓተተታ። ወይዘሮ ርሻን፣ ዋይ ጓለይ፣ ኣጆኺ፣ ሓጎስ እዩ። ምስ ኣቦኺ ደኣ ክንደይ እኳ ጽቡቕ ኣለና። እቶም ኣዝማድኪኸ ይድውሉልኪ ድዮም፧ ነቦኺ ወዲ ጓል ሓፍቱ እኮ ደዊሉልና ነይሩ። ቁጽሪ ቴሌፎንና ሃብኒ ኢሉ፣ ኢለና ሂብናዮ ነይርና፣ ምስ በለታ ሜሪ፣ ርሻነይ፣ በጃኺ እዞም ዓሌት እዚኦም ኣይተልዕልለይ። ሰባት ኣይኮኑን። ደሓን ርሻነይ፣ ኣነ ተሻቒለ እየ ደዊለልኪ። ሕጂ ረሲድ ትዓጽወኒ ኣላ። ቻው ክድውል እየ፣ ኢላ ቴለፎን ዓጸወታ። ቶማስን ሩታን ንገዝኦም ብሄር ጽገ እንዳኸዱ ከለዉ፣ ሩታ፣ ኣንታ ተሙሸይ፣ እንታይ ደኣሉ ዘይዕብዮ ዓርክኻ ድዋዕዋዕ ኢሉ ኣሪጉ። ይገርመኪ፣ ዓንተወይ መኽሰብ ዓርከይ ርእዩ ምስ ኣበሎ ሰንቢዱ ከምኡ ኢሉ ሓቲቱኒ ነይሩ። ወድ ተስፋይ ዓርከይ ግን ነታ ናይቲ ዓዲ ኣውሮጳ ማይ ብጣዕሚ እዩ ዘማርሮ ነይሩ። ኣውሮጳ ምችትን ናጽነትን ዘለዎ እምበር፣ እቲ ማዮም ስንን ጸጉርን ንነብስኻ እውን የእርገካ እዩ ዝብል ነይሩ፣ ኢሉ መለሰላ ሩታ። እሞ ማዕረ ክንዱ ኣነስ ተገሪመ እየ ዘለኹ። ፍቕረይ ኣይትገረሚ፣ ኣገራሚት ክትኮኒ ደኣ ጸዓሪ፣ ኢሉ መዕጸዊ ዘረባኡ ገይሩ ገዛኦም በጺሖም ክዳኖም ቀያይሮም ደቀሱ። ወድ ተስፋይ እግሩ ከይኣተወ ወጺኡ ክዘናጋዕ ክሰትን ደለየ። ንመኽሰብ ድማ ንኺድ ዶ ንዘናጋዕ ይብሎ እሞ መኽሰብ ምስ ቢራ ዘለዎ ፍቕሪ ፍሉይ እዩ ነይሩ። ንስተ ዝበሎ ማራ እዩ ዝፈትዎ ነይሩ። እሺ ንኺድ ሕራይ ኢልዎ ራይድ ጸዊዑ ሒዝዎ ናብ ሳርስ ናብቲ ውዕውዕ ዝኾነ እንዳ ባር ሒዝዎ እትው ምስ በለ ወድ ተስፋይ ካብ መኽሰብ ዝገድድ እዩ ነይሩ። ቢራ ኣብ ኖርማል እንዳ ባር ብ25 ብር እንዳተሸጠ ከሎ ኣብቲ ኣትዮሞ ዝነበሩ እንዳ ባር ግን ብ60 ብር ይሽየጥ ነይሩ። መኽሰብ ካብ ጅብኡ ዘይክፈል ናይ ባዕጣ ቢራ ረኺቡ ነዚ ቢራ ከም ማይ ክሰትዮ ጀመረ። ወድ ተስፋይ እውን ከምኡ። ካብኡ ዝገደደ እዩ ነይሩ። ሓንቲ ጽብቕቲ ጎርዞ ክዳን ገይራ ኣላ ካብ ክትብላ ጥራሕ ዕርቃና እያ ዘላ ክትብላ ዝሓይሽ፣ ኣብ ኣፍ ደገ ደው ኢላ ኩሉ ኩነታቶም ክትዓዛቦም ድሕሪ ምጽናሕ ንመኽሰብ ብዓይና ገይራ ምልክት ክመጽእ ዶ ዝብል መልእኽቲ ኣመሓላለፈትሉ። መኽሰብ ብዘይ ዓቐን ሰትዩ ስለ ዝነበረ ንዒ ኢሉ ጸውዓ። ወየ ጽብቕቲ ጎርዞ ስራሕ ኮይንዋ ኣብቲ ቁርን ኣስሓይታን ዝዓሰሎ ለይቲ ቆራጽ መላጽ መስሓቢ መንእሰይ ኢላ ጓህሪ ዝመስል ሰለፋ ንቓልዕ ሂባቶ ጸኒሓ መኽሰብ ምስ ጸውዓ ኦሮማይ ምሕዳረይ እዩ ምስኡ ኢላ ንሽንቲ ቤት ኣትያ ምሉእ ስረ መሊሳ ቢራኣ ኣንጠልጢላ ናብ ሕቑፊ መኽሰብ ኣተወት። ነዚ ዝረኣየ ወድ ተስፋይ የዒንቱ ብመስተ ሕውዝውዝ ክብሎ ጸኒሑ፣ ነታ ስራሕ ኮይንዋ ነብሳ ትሸይጥ ዘላ ጽብቕቲ ጎርዞ ምስ ረኣየ፣ የዒንቱ መሊሱ ካብቲ ዝነበሮ ገዲዱ ወረግረግ ክብሎ ጀመረ። ብቕንኢ ተለዓዒሉ ድማ ጽብቕቲ ትኹን ክፍእቲ ከየማረጸ ብሽንጓሪ ኢሉ ምልክት ንዒ ምሳና ተዘናግዒ ዝብል መልእኽቲ ናብታ ኣብ ኣፍ ደገ ደው ኢላ መን እዩ ዝጽውዓኒ እናበለት ቀባሕባሕ ትብል ዝነበረት ክፍእቲ ጎርዞ ብኢዱ ገሩ ንዒ ኢሉ ንሓንቲ ሓጻርን ጸላምን ጸዊዑ ከምቲ መኽሰብ ኣብ ቅድሚኡ ኮይኑ ዝገብሮ ዘሎ ክገብር ነታ መርኣያ ጸገም መርገም ትበልዖ ስኢና ነብሳ ክትሸይጥ ተዋፈረት ሓቚፍዋ ክሰቲ ጀመረ። ክሳብ ዒቕ ዝብሎም ሰትዮም ነንሕድሕዶም ተጋፋጊፎም ሒዞሞን ነናብ ናቲ ሆቴል ከዱ። መኽሰብ ምስታ ጽብቕትን ምልክዕትን ጎርዞ ደቂሱ እንከሎ ሜሪ ብናፍቖት መኽሰብ ድቃስ ኣብይዋ። እንታይ ኮይኑ ጠፊኡ ዘይድውለለይ ኢላ ተለፎን ኣውጺኣ ምስ ደወለትሉ መኽሰብ ምስቲ መስተ ኣብዚሕዎ ዝነበረ ምስቲ ጎርዞ ዘይግበር ክገብር ዘምሰየ ደኺሙ ኣብኡ ከሎ ተዓማጺጹ ዓሚቝ ድቃስ እዩ ደቂሱ ስለ ዝነበረ ቴለፎን ኣብ ጣውላ ናይቲ ሆቴል ኮይና ቫይብሬት ክትገብር ዝሰምዐት ጓል ብኢደ ዋኒና ተቐቢላ ሄለው በለታ። ሜሪ ድምጺ ናይ ጓል ምስ ሰምዐት ሰንቢዳ ለይቲ ምድሪ ድኣ እንታይ ትገብር ኣላ እዛ ጓል፧ መን ከፍቂድላ ዘይናታ ቴለፎን ትቕበል፧ ኢላ ንነብሳ ባዕላ ንባዕላ እንዳሓተተት ዋእ መን ኢኺ ንስኺ፧ ናይ መን ድያ እዛ ቴለፎን፧ ብናይ መን ፍቓድ ኢኺ ከ ተቐቢልክያ ዘለኺ፧ ኢላ ሜሪ ትዛረቦ እንዳጠፍኣ ሕቶታት ደራሪባ ሓተተት። ነዚ ዝሰምዐት ጓል ወላ ሓንቲ ክትምልሰላ ኣይከኣለትን። ብዙሕ ትግርኛ ስለ ዘይትኽእል ብኾርታዕ መልሓሳ ማለት ኣምቼ ዓይነት ጌራ እተን ውሑዳት ትግርኛ ብሰንኪ ኤርትራውያን ዝሓዘቶም ቁሩብ ቁሩብ ጌራ ሓፍተይ ዋናኣ ደቂሱ እዩ ዘሎ ዋላ ተሲእዮ ክሰምዓካ ኣይክእልን እዩ ግን ምስ ተስአ መን ደዊላትልካ ነይርካ ክብለልኪ ምስ በለታ ሜሪ ብሕርቃን ቅንእን ርእሳ ቶግ ክትብል ደልያ ዘረባ ናይታ ጓል ቂጭ መጺእዋ ዝኾነ መልሲ ከይመለሰትላ ኣብ እዝና ዓጽያ ካብቲ ደቂሳቶ ዝነበረት ዓራት ተሲኣ ተኾርምያ ክትበክን ከተማርርን ጀመረት። መኽሰብ ከኣ ከምዚ ጌርካ፣ ኣንታ ኣምላኽ ኣቦይ እንታይ በዲለ እዚ ኩሉስ ንዓይ፣ ናይ መጨረሽታ እሙን ኣፍቃሪ ረኺበ እየ ኢለ እንዳተሓጎስኩስ ኣይ ሰሙን ኣይ ሰለስተ ንዓይ ገዲፉ ምስ ካልእ ጓል ክሓድር እሞ ኸኣ ነብሰይ ከይበቐቕኩስ ከም ዘይሃብክዎ ከምዚ ክገብረኒ፣ ኦ ኣምላኽ እዚ እንዳሰማዕኹ እንዳረኣኹን ንበይነይ እንተኾንኩስ ጽባሕ ንኾኸ ጠላም ድየ ከስምየኒ፣ ኣንቲ ክብርትን ፍቕርትን ድንግል ወላዲት ኣምላኽ ኣነ ጠላም ድየ፧ በጃኺ ኣዋጅ ጌርኪ ንኹሉ ህዝቢ ኣስምዕለይ ኢላ ገበታ ንብዓት እንዳነብዐት ነዛ ምድሪ ብኾፋ የዒንታ ሰላም ከየበለት ሓደረት። ወድ ተስፋይ ከም ጋሻ በጠን ኣብ ፈለማ እግሩ በስመ ኣብ ኢሉ ገዛኡ ከይሓድር ተዘናጊዕና ንምጻእ ኢሎም ምስ መኽሰብ ዝወጹ ተዘናጊዖም ዘይኮነስ ከም ዝዘንግዑ ወድ ተስፋይ ንግሆ ነብሱ ምስ ፈለጠ እዩ ተረዲእዎ። እቲ እከይ ግብሪ ጸላምን ሓጻርን ከምቲ መልክዓ ክፍእቲ ግብሪ ዝተዋህበቶ ገንዘብ ከይኣኽላ ሃለዋት ወድ ተስፋይ መዝሚዛ ካብ ደቂስዎ ዝነበረ ዓራት ከይተስአ ሞባይሉ ሒዛ ካብቲ ከባቢ እያ ተሰዊራ። ወድ ተስፋይ ጅቡኡ ምስ ፈተሸ ሞባይሉ ዘየላ፣ ዘለዎ ቦታ ከኣ ዘይፈልጦን ዓወንወን እንዳበለ ንደገ ወጺኡ ነቶም ኣብ ኣፍ ደገ ዝነበሩ ሰባት እንተሓተቶም ኣብ ሆቴል ጓል ሒዙ ከም ዝሓደረ ነገርዎ። ወድ ተስፋይ እውን እወይ ኣነ ዓሕ ኢሉ ርእሱ ሒዙ ኩርምይ ኢሉ ኮፍ ኢሉ ብዘይ መደብ ዘይሓሰቦ ከም ዝረኸበ ክስወጦ ጀመረ። ቴለፎን ኣበይ ከም ዘላ ኣይፈልጥን እዩ። ዓሻ ግምት ግን ገሚቱ ነይሩ። ትማሊ ብብዝሒ መስተ ሰትየ ስለ ዝነበርኩ ከይድርብያ ወይ ከኣ ከይሰርቁኒ ኢሉ መኽሰብ እዩ ሒዝዋ ዝህሉ ዝብል ሓሳብ እዩ ሒዙ ነይሩ። ኣብቲ ዘለዎ ሰዓት ግን ብዛዕባ ኣይፎን ሞባይል ዘይኮነ ብዛዕባ ንመኽሰብ ብኸመይ ክረኽቦ እየ፣ ኣበይ ከ ይህሉ ኢሉ እዩ ዝሓስብ ነይሩ። ሃንደበት ግን ሓደ ሰብ መጺእዎ። ቶማስን ሩታን ደስ ዘብል ፍቕርን ምትሕልላይን ዘለዎም ፍቑራት እዮም ነይሮም። ኩሉ ግዜ እውን ሕጉሳት ኮይኖም እዮም ንህይወት ዝሓልፍዋ ነይሮም። ስድራ ሩቲ ኣፍቃሪ ከም ዘለዋ ይፈልጡ እዮም ነይሮም። ኣፍቃሪኣ ይቐልባ፣ ኣፍቃሪኣ ይእለያ ዝብል ዘረባ ምስኦም ኣይከይድን እዩ ነይሩ። ንኽልቲኦም ብማዕረ እዮም ዝውሕብሎም ነይሮም። ንዝመጽእ ሓወላ ድማ ብስመ ኣብ ወመንፈስ ቅዱስ ኢሎም በረከት ዘለዎ እዮም ዝበልዕዎ ነይሮም። ኣብቲ ሰዓት እቲኣ ግን መወዳእታ ወርሖም ስለ ዝነበረ ናብቲ ናይ ወድ ተስፋይ ጌስት ሃውስ ትሕዝቶ ሒዝካ ክትከይድ ደልያ ወላ ሓንቲ ኣይነበራን። ቶማስ፣ "ደሓን ንዕናይ እንዶ፣ እንታይ ዝተሓዝ ደሊና ኢና?" ኢሉ ሒዝዋ ናብቲ ጌስት ሃውስ ከደ። ኣብቲ ኣፍ ደገ ማዕጾ ናይቲ ጌስት ሃውስ ኮይኑ ኩሕኩሕ ኢሉ ርእይ ምስ ኣበሎ ነቲ ማዕጾ ብደገ ተዓጽዩ ምስ ረኣዮ ገጹ ናብ ሩታ ምልስ ኣቢሉ፣ "ኣቲ ሩትየ፣ እዚ ማዕጾ ዳ እንታይ እዩ ብደገ ተዓጽዩ ንግሆ ምድሪ?" ኢሉ ምስ ሓተታ ሩታ፣ "ኦይ፣ ንግሆ ምድሪ ዳ ናበይ ክወጽእ እየ እሞ? ምናልባሽ ግን ትማሊ መኽሰብ ክኸይድ እየ ኢልዎ ከይኸይዱ ከይኸውን?" ኢላ መለሰትሉ። "ኖ፣ ገዲፍዎ ክኸይድ ኣይክእልን እዩ" ኢሉ ቴሌፎን ከይድውለሉ ሲም ካርድ ናይ ኢትዮ ኣይነበሮን። ናብ ናይ መኽሰብ ቴሌፎን ደዊሉ ክሓቶ ምስ ሓሰበ፣ "እሞ ንመኽሰብ እንዶ ደውለሉ" በለቶ። ቶማስ፣ "ሕራይ፣ ናብኡ እንድየ ዝድውል ዘለኹ" ኢሉ ናብ መኽሰብ ደወለ። መኽሰብ ካልኣይ ግዜ ንመስተ ተሰኒፉ ብስምዒት ተደሪኹ ንግሆ ምድሪ ነብሱ ምስ ዘይፈልጣ ጓል ኣብ ዓራት ምስ ረኸባ ሰንቢዱ። ነታ ከም ዓብዪ ስራሕ ኢሉ ዝተተሓዘቶ ጽብቕቲ ጎርዞ፣ "ዋእ፣ ኣቲ እንታይ ትገብሪ ኣለኺ?" ኢሉ እንዳሓተታ ከሎ ቴሌፎን ተደዊላ። ቶማስ ዓርኩ ምዃኑ ርእይ ኣቢሉ፣ "እንታይ ክብል እዩ ዝድውለለይ ዘሎ?" ኢሉ እንዳሓሰበ ትቕብል ኣቢሉ፣ "ሄሎ ዓርከይ መዓረይ፣ ከመይ ሓዲርካ?" ምስ በሎ ቶማስ፣ ደሃይ ወዲ ተስፋይ ክፈልጥ፣ "ኣምላኽ ይመስገን ሰላም እዩ። መኽሰብ ዓርከይ፣ ስምዓኒ እንዶ፣ ኣበይ ዲኻ ዘለኻ?" ኢሉ ህውኽ ኢሉ ሕቶ ሓተቶ። መኽሰብ ዝምልሰሉ ጠፊእዎ ወልደፍደፍ እንዳበለ፣ "ኣብዚ ወፂኤ ኣለኹ። እሂ፣ ኣይደሓንካን ዲኻ? ደሓን ዲና?" ኢሉ ምስ ሓተቶ፣ "ደሓን ኢና፣ ምስ ወዲ ተስፋይ ዶ ሓዲርካ? ኣብቲ ጌስት ሃውስ ከይደ ስኢነዮ" ምስ በሎ፣ መኽሰብ ነዛ ዘረባ መጠርነፍ ስኢኑላ። "እዋእ፣ እዋእ፣ እወ፣ ብሓንሳብ እንዲና ሓዲርና። ሕጂ ኢና ወፂእና እኮ። ኣጋጣሚ ወዲ ተስፋይ ዓርከይ ንግሆ ንግሆ ስፖርት ይገብር እየ ኢልኒ፣ ሒዘዮ ወፂኤ ኣለኹ" ኢሉ ፅብቕቲ ምኽንያት ኣቕረበሉ። ቶማስ ካብቲ ሰንቢድዎ ዝፀንሐ ቁሩብ ተረጋጊኡ፣ "እሞ በል፣ ኣብቲ ኣፍ ደገ ጠጠው ኢልና ኣለና። ኣይትደንጉዩ፣ ቀልጢፍኩም ምጹና" ኢልዎ ቴሌፎን ዓጽዩ ንሩታ ኣፍቃሪቱ ሒዝዋ ናብ ሚኪ ካፈ ከይዱ ክሳብ ዝመጹ ኢሉ ብምሕሳብ ሻሂ ኣዘዘላ። መኽሰብ ዝገብሮ ጠፊእዎ ካብቲ ዝነበሮ ሆቴል ጸደፍደፍ እንዳበለ ወሪዱ የማን ጸጋም እንዳጠመተ ኣብ ምድላይ ወዲ ተስፋይ ተዋፈረ። ነታ ኣብ ታሕቲ ኮይና ሽም እንዳ መዝገበት መንቀሳቐሲ እንዳተቐበለ ዘእቱ ሰራሕተኛ ናይቲ ሆቴል ክሓቶ ጀመረ። "የዕብዮ ተስፋይ ዝብል ሽም ረኣየለይ" ኢሉ ምስ ሓተቶ፣ እቲ ሰራሕተኛ ናይቲ ሆቴል ገንጺሉ ገንጺሉ፣ "የዕብዮ ተስፋይ ዝብል የለን ኣብዚ መዝገብ" ኢሉ ምስ ነገሮ፣ መኽሰብ ዝገበሮ ጠፊእዎ ከም ጽሉል ቀባሕባሕ እንዳበለ ናብቲ ግምጣል ዝሓደሮ ሆቴል ጥውይ እንተበለ፣ ወድ ተስፋይ ናይ ኣጋጣሚ ጥቓ ንጥቓ ሓዲሮም ኣብቲ ግምጣል ናይቲ ሆቴል ዝርከብ ጽርግያ ኣብ ማእከል ጎደና ቀባሕባሕ ክብል ረኸቦ። ወድ ተስፋይ ንመኽሰብ ርኽብ ምስ ኣበሎ፣ ብዛዕባ እታ ኣይፎን ቴሌፎኑ ምስኡ ኣላ ድያ የላን ኢሉ ቅድሚ ኩነታት ሓተቶ። መኽሰብ፣ "እውይ፣ ምሳይ የላን" ኢሉ፣ "ሰሪቖምኻ ማለት እዩ" ኢሉ ብሓንሳብ ጉህይ ኢሉ ርእሱ ሓዘ። ወድ ተስፋይ፣ "ኖ መኽሰብ፣ ኣይከውንን እዩ፣ ኣይከውንን እዩ" እንዳበሎ ከሎ፣ መኽሰብ በዓል ቶማስ ይጽበዮ ከም ዘለዉ ተረዲኡ፣ "ደሓን ደሓን ዝዓርከይ፣ ንዓናይ እሞ ንገዛ፣ ኣብ ገዛ ኮይና ንዘራረበሉ" ኢሉ ብኮንትራት ታክሲ ገይሩ ሒዞም ናብቲ ሃገርገር ዝብል ጌስት ሃውስ ገዝኦም ደበኽ ኢሎም ኣተዉ። ሜሪ ብሕርቃንን ብጓህን ብኾፍ ሓዲራ ንግሆ መሬት ከም ዝወግሐ ኣስተውዒላ፣ ውሽጣ "ኣይትደልዮን ኢኺ፣ በጃኺ ይትረፍኪ" እንዳበላ ደጊማ ከይተሓለለት ደወለትሉ። መኽሰብ ደወል ናይ ሜሪ ምስ መጾ፣ በቲ ኣብ ልዕሊኣ ዝገበሮ ጥልመት ነብሱ ከንገበል እንዳገበሮ ትቕብል ኣቢሉ፣ "ሄሎ ሜሪተይ" በላ። ሜሪ ሕማቕ መልሓስ ክትዛረብ ደለየት፣ ግን ኣይከኣለትን። ብፍቕሩ ተሳዒራ እያ ነይራ። "ዋእ፣ ኣታ መኽሰበይ፣ እንታይ እየ ገይረካ ከምኡ ገይርካ ንውሽጠይ ትጎድኣኒ? በጃኻ፣ እዚ ኣብ ልዕለይ ትፍጽሞ ዘለኻ ተግባራት ሓሊፉካ ይጸንሓኻ። በጃኻ፣ ብሕሉፍ ህይወተይ ዝነባዕክዎ ይኣኽለኒ። ሕጅስ እንታይ ስለ ዘጉደልኩልካ ኢኻ ብገንዘብ ምስ ዝበልዖ ስኢነን ነብሰን እንዳሸጣ ዝነብራ ክትጨማለቕ ዝሓደርካ?" ኢላ ኩሉ እቲ ካብቲ ነብሳ እንዳሸጠት ትነብር ጽብቕቲ ጎርዞ ዝሰምዓቶ ዘረባን ዝጠርጠረቶን ጥርጣረን ዘርዚራ ምስ ተዛረበቶ፣ መኽሰብ ብስንባደ ኣብ ቅድሚ ወዲ ተስፋይ ዓርኩ ዓው ኢሉ፣ "እምቧእ! መን ከምኡ ኢሉኪ? ሜሪተይ፣ እዚ ሓሶት እዩ፣ በጃኺ ርኡይ ጠቐነ እዩ" እንዳበለ ከደዓዕሳን ከእምናን ጀመረ። ወዲ ተስፋይ፣ እንታይ ኮይኑ እዩ ኢሉ፣ "እሂ መኽሰብ ዓርከይ፣ ደሓን ዲኻ?" ኢሉ እንዳሓተቶ ከሎ ሜሪ ኣብ እዝኑ ዓጸወቶ። መኽሰብ ሓሪቑ። "ዓሕ!" ኢሉ ነቲ ሳሎን እንዳሃረመ፣ "ኣታ ወዲ ተስፋ ዓርከይ፣ እዚ ትማል ዝገበርናዮ እንድዩ ፈሊጣ" ኢሉ ነተ ቴሌፎን ናብቲ ሳሎን ደርበያ። "ወዲ ተስፋይ፣ ዋእ፣ መን እያ? ደሓር ከኣ ቴሌፎን ከይትሰብር፣ ሓሪቕካ ዝመጽእ ፍታሕ የለን። ንዝገጠመካ ሽግር ህድእ ኢልካ ብምርዳእ እዩ ዝፍታሕ። እንታይ ዝገበረት ሞባይል እያ? ትማሊ ዋጋ ሸሓት ኣይፎን ሞባይል መፍቶ ሰረቕቲ ኮይና ኢልና ጓሂና ከይዓጸናስ፣ ሕጂ ከኣ ዳግማይ ቴሌፎን ከይትሰብር" ኢሉ ነታ ቴሌፎን ኣልዕል ኣቢሉ ምስ ረኣያ፣ ኣብ ስክሪን ስእሊ ሜሪ ርእይ ኣቢሉ፣ "ሜርሲ፣ ዋ፣ ዓይነይ ድዩ? መኽሰብ፣ ዋ፣ ሜርሲ ድያ እዚኣ?" እስክታውሎ ኣውሎ፣ እስክታውሎ ኣውሎ፣ ስዱ ክዕጠቐልኪ ኢለ ታራፊት፣ መሲሉኒ ሓናኺት ንሓፊት፣ ከየሕለፍክን ነፊኺ ብመንፊት፣ ንመን ደኣይቲ እዚ ኩሉ ግርፊት? ወለዶኛ እክብክብ ምስ በለ፣ ጽባሕ መርዓ ሶን እንድዩ ሓኸለ። ኣቤት ውራይ ስብሕቲ ላም ጥራይ፣ ዘይምምካራ ናባላሽ ጽራይ። ክንዲ ዕልል ገኒኑ ሕሜታ፣ ጽባሕ ንጎ ንርኢ ሳልስታ። ኣታ እንታይ ከበሉ እንዳባ ሳልስታ፣ ንርኢ ሳልስታ እንታይ ክኽብሉ። ኣብቲ ጸላም ሃሳው ኢለ ዝጻብኣኪ ክደሊ፣ ክንደይ ተሓናኹ ኢለ ተጻይ ክኸለሊ፣ መስለን ውሽጢ ክሎ ጻዕዳኺ በላሊ። መስለን ውሽጢ ክሎ ጻዕዳኺ በላሊ። መስለኒ ውሽጢ ክሎ ጻዕዳኺ በላሊ። መቕርብ ኣይሓዘትን ዝኾናላ፣ ጽርዓት ብምስታ ሻምኖ ዝብላላ፣ መሶብ ተሰኪመን ሻምኖ ዝብላላ፣ ጽራይ ዝሓትማላ ደፊአን ሓተላ። ሚር ክትመርዓት በቒዕኪ እምብዛ፣ ውራይ ክትሓምዩ ከሊእክዮ ላዛ። ተዋረድና ኢሎም ሰብ ገዛ፣ ተዋረድና ኢሎም ኮርዮም ሰብ ገዛ። ብኸበሮ ዓርኪ ጓይላ ምስ ዓመረ፣ ምስቲ ጎበዝ ማይ ቤት ዓንዲ ዳስ ዘትረረ፣ መርዓት ኩሒል ኢሉ እምነታ ዘሕደረ፣ እንታይ ፈደየቶ መዓር ሂብካ ዕረ፣ መርዓት ኩሒል ኢሉ እምነታ ዘሕደረ፣ እንታይ ፈደየቶ መዓር ሂብካ ዕረ። እስክታ ኣውሎ ኣውሎ ሰዶዬ፣ እስክታ ኣውሎ ኣውሎ ሰዶዬ፣ እስክታ ኣውሎ ኣውሎ ሰዶዬ፣ እስክታ ኣውሎ ኣውሎ ሰዶዬ። ክዕጠቐልኪ ኢለ ታራፊት፣ መሲሉኒ ሓናኺት ንሓፊት፣ ከየሕለፍክን ነፊኺ ብመንፊት፣ ንመን ደኣ ይብቲ እዚ ኩሉ ግርፊት? ወለዶኛ እክብክብ ምስ በለ፣ ጽባሕ መርዓ ሶን እንዲዩ ሓኸለ። ኣቤት ውራይ ስብሕቲ ላም ጥራይ፣ ዘይምምካራ ናባላሽ ጽራይ፣ ክንዲ ዕልል ገኒኑ ሕሜታ፣ ጽባሕ ንጎ ንርኢ ሳልስታ። ኣታ እንታይ ከበሉ እንዳባ ብሳልስታ፣ ንርኢ ብሳልስታ እንታይ ከበሉ፣ ኣታ እንታይ ከበሉ ቶም እንዳባ ብሳልስታ፣ ንርኢ ብሳልስታ እንታይ ክኽብሉ።